Un hombre que iba a cazar, que yera de Casa San Martín, fue a cazar con aqueras escopetas que teneban antes, e las cargaban per la boca. No teneban chuego. Las cargaban per la boca, e ellos marchaban. Va, se troba con el onso. Claro, el onso, cuan el vio, es que fayó así. A la vez, el hombre, el San Martín, l'abuelo San Martín, le fote tiro, e tenió la suerte que el mató. El mató. Pero diz que fayó así el onso, fayó un gesto, e diz que d'aquello aquel hombre al poco tiempo murió, de l'espanto que pilló, del gesto que le fayó el onso cuan se le metió así dreto. Diz que el baixoren ta aquí ta casa, la villa, el espellejoren, oye, el venioren a viyer, pues ya puez contar. Diz que pesaba 18 arrobas o 20, un onso grandismo. Diz que dende a la vez, estoi que no se n'ha visto més, nadie n'ha visto més, de onsos en este país.